Kua liliu mai e matakau poitufi ha Niue he aho Falaile kua mole mo e fiafia kua fai pine auro ke totou ke he tau malolō he tau fanau mai he motu. Pehē e takitaki ke he matakau ne o atu ke fetoko i Darwin, Australia ko Opa Morrissey, lahi e matalahi mo e fiafia kua lahi e makaka he tau fanau Niue. Onoono ke he tau fanau kua makaka lahi a lautolu. Fakatatai a tautolu ke he tau fanau Niu Sila. Fakatatai a tautolu tau tau ha lautolu ne poi he matakau Niu Sila 19 ki luga. Ka ko e fanau ha Niue, 16, tolu fanau ne 16 tau tau, ti taha e tama ne 17. Ti fakakite pihia e makaka he fanau, kua ai matakutaku a lautolu mo e fakamaō a lautolu he poi ti pihia e onoono haaku kua fai fakatolomakiaga e tau fanau ne he o mautolu ke he tau fiafia. Pehē e Pelesiteni he matakau poitufi ha Niue ko Tani Rose kua olioli manava a ia, to lahi e fiafia, ha kua kitia e tau malolō he tau fanau, mo e tau muituaaga ke he tau puhala kua fakaako ki ai ke he motu tau fenoga ki Australia. Ko e taha e poitufi he 200 mita ne leva e toka e foufou ke he fuata ko Afele Leona he tau 1993. Kua malikiti ki mua e mafiti he poi ha Michael Jackson Junior, mo e moua e ia e foufou ia, ke he totouaga foou haana ke he poitufi 200 mita.